What's up, what's up, msesi mwendwa, mtazama ubenji, ni karibu sana. Nĩ ĩvinda yĩngĩ twavika twĩima na Ngai nĩ mũseo kama kawa. Ũũ nĩ mũthenya ũngĩ, na katika bench nĩ mwĩsĩ twĩthĩawa na mũeni mũthenya kũthi ũla ũngĩ. Ũmũnthĩ twĩ na mũeni witũ ũla tũkwĩtha tũineena nake, nũũ kana mũmũenee no kũthi ũtũtavya nĩwe ũmĩte va na ĩndĩ yu ovie vau wetele wĩw'e story ũla andũ ma Kĩtui mawĩtaa ũkewa. Karibu sana, bro. Asante sana. Yes. Yeah. Ni karibu katika bench. Yeah, asante. Yeah. Tunaingia masito hii. Naitwa, official names ni Patrick Kaveta. Masito masani, naitwa Mwasi wa Siana. Kitu na kũu Kĩtui Lower Yatta. Twĩ ng'ongo fyani. Syĩmanĩ sya Kenze. Band nĩ Kenze Boys Band. Oh, yeah. Yeah. Nĩwĩsĩ ve nyĩmba ng'wa kwitũ wĩtawa Laban. Angũlya bani ũsu kwa mũtũi. Nũndũ yu kwitũ ve Kenze. Ve Kenze ya Kĩlũngũ. Ene itũ. Ve ĩngĩ ya Mũtomo. Itũ nĩ ya Kĩtui Lower Yatta. Na kũu kwa Mwalĩka. Oh. MP Mwalĩka. Oh, yeah. Sietwa Nding'o. Kwa mũtũi ndimwĩsĩla nako. Kĩtui, oh, nĩ Lower Yatta, eh? Nĩ Lower Yatta. Ĩsu nĩ rural, Mwalĩka nĩ rural. Mwalĩka tũwasindana na nthama. Yeah, no was. Okay, we are going to jump on to Leila, ndio twina kawaya. Kuongea jozi. Na nini? Ndio maana. Yeah. Okay, ni sawa, ni karibu sana katika benchi. Nenda ũtũtavye ĩndĩ yu, ũkatavye yu kyalo kyaku kya wathi wambĩa Ngai ata na ũvikĩte. Ũyũ nĩ volume 1. Tũkũnĩte audio, tũkũna video, na twakũnĩte this November ya 2020. Yeah. YouTube tekie 2021. Ayo na challenge. Install atayo, tena wa IPP. Kuma 2020 ndo aso kenge studio. Yes, kenge studio. Kyo mathĩna. Machallenge. Asante, asante. Asante. Wewe asante. Wewe mnakola. Yeah. Wote leo mvua. Wote leo mvua. Ai, ai, ai. Pole. Na yu tu nenda tũmane kĩndũ kya mbee, okay, 2020. Kuma 2020 mpaka ũmũnthĩ 2024 wĩthĩĩtwe ũyĩka ata yu kĩwathi? Nĩnavanga o syĩnze. Challenge ĩtangĩtongĩthĩĩa mũno. Lakini oyu ndiakavanga. So challenge tongũnĩte 10 million. Watu sisi ndio wathi, wathi ndio wĩthaa challenge mbingĩ mũno. Kĩkũvanga, nũndũ ũtena instrument, ũtena mĩio, ndũmanage. Kĩngĩ nĩ andũ wĩra thũkũma. Na nĩ ũkũbidi, nĩ tũbidi aza ingĩ wai, wavanga ĩkĩnze, ũkasemba ũkamatia kwanza. Ataya iwe. Komando kachanzi, komando tũna penyo. Tondũ nĩ nthĩ vatiĩtwe Mombasa. Kwa bana ndio matia wa kike, nũndũ nĩ matiĩtwe ingĩ. Na nĩ andũ maafia, by the way, ndio umewa mwana matia kwa nyasu. Matia wa, okay. Watu mea mbeca mbingĩ. Ta, for example, ve na nzito avangĩte kĩmera. Kĩna kĩla syũkĩle. Yaĩ line saba. Then mĩio takombete ya mwini fulani. Wethete naĩvĩte, pekano pala naĩvĩte mĩio deposit. Na mwana ũsu aimondavyo. Kaĩvĩte 3500. Aimondavyo kana nũkwatie kanini kangĩ akomboa mĩio ĩsu 8000. 8, ngili nyanya. Endaa na kũu Kyathĩnĩ Makueni. Naikalasa place. Na aimondavya. Amanyie ko ndũngi ila mbee syakwa. Na vandũ va ndũngi tene. Esio ndũngi ya saa mũonza nenda nzina ya mũthenya. Ndeya kuma kwa chai. Ĩvinda ya corona yetu chachĩte mũno. Na kũna kuma saili sya kwacha. Pa, wewe kuna kwa kuna. Sio kile ya cha Kibera, Kibera ya msama. Ndio mwa kile wewe kũna matenda vandũ ve gathering. Mũthenya wa yona kutikana. Ũtukũ leo zile ũtukũ wa ya kafyu. Ndo kila wala no namo. Na isio kwa ito mwe ndio. No kwa yote. Na yu, okay, ila twendie ku. Takunia wathi. Na wethĩa sya mĩio, yes, nĩsyũkwatĩkana. Nũndũ mwene mĩio ĩkau, nũndũ ya mwĩo. Kwanza, we nĩwoma katika andũ mũkosa mwanoni. Ahakikisha mina bwana ya syake. Vau vangi, mũndũ waku no woselete. Yoenda vi yu wa mũtũngĩa mbesa, yu the last minute, mwapata mĩio nyumbani. Andũ wengi mbesa twĩ late saa kenda nĩ, saa kenda nĩ sya mũyoni. Na teso vanga ũkĩnze. Tavika kĩmera saa 10. Atwĩkũnaa mũthenya. Atavika saa 10 sya mũyoni. Na kĩlavu kĩvingwa saa syana? Kĩlavu kĩvingwa saa 2. Sya wĩa. Ũu wĩna mwanya wa kũna. Kafyu ya ngasa ĩndĩ. Ũno mũvingie. Na ũmwe nĩ mĩio vambe. Yĩu nĩ maumia ngiva. Mĩio nakwa nĩ mwini wĩtawa Nganangwa. Mada. Mada. Na wa ngombo yesu. In fact, ta mĩio sie Pipeline. Tumie vaa Mlolongo na vaa ũlũ. Takombete mĩio vaa Mlolongo. Na mwana ũsu e Vitha, nĩsyo tũkũnĩa simũ baadaye. Nĩsyo kũvingwa simũ, na nakomanie na M-Pesa. Confirm mbesa syaku syatũmwa. Na nesa ũndũ mĩio kwaendie ata, sio some after one week. Na ĩla nĩnaneena na Nganangwa, ambĩa nĩ sawa. Atũtwaĩa mĩio vai nake, twakombonga Kitui. Twaendie, twavika saa 10. Tũvika Kibera, wethĩa ishambiki isu syendĩ kumi mĩio. Kwĩthĩa ĩla reception, we wona nĩwapokewa nesa na, lakini wapokewa saa ila itaĩlĩte. Wethĩa nĩtasukumanie mũno mpaka wethĩa, nini, serikali, polisi ũla twaĩ nake, aĩ OCS wa naku, etawa Eudile Police Station. Na ũkokie ũtongany'a mĩio ĩsu ĩkĩwa nthĩnĩ. Na twalika nthĩnĩ, twakũnia wathi, ĩkila saa ilĩ, ewa twambũla masaa angĩ elĩ, tũkona mpaka saa 4. Na wĩsĩ kathi nĩ saa 4. Kwa hivyo nĩ ala matema. Mataitwa. Mataitwa. Na ni mwayo ya pesa. Saizi, niteyoseana. Ya mazonzi mozi ya kĩndũ. Takwatie kĩndũ kĩna maana. Nũndũ kwa ĩva mĩio, ngwĩsa ũkwata sya kwĩthambũkũ. Ũmenye expenses syonthe ila ũtũmĩie. We ũkwata sya kwĩthambũkũ. Weka kala kaũndũ meka, makũlya, ndikwasya no mũno ũndũ vathi. Na makũlĩtye, ona ndia makũlya, ũnekie mea, nĩ ũsana weka. Nĩkwatĩte tembea kuma vamba Kenyatta. Na mao. Ona mwene tilya fea. Ona eka fea, ona sya wese. Kwanza. Mwana Ngai. Ndio tutawathĩnĩte mũno. Oh, okay, tatembea mpaka Kenyatta, taendie tosa ngali, tavika town. Vika town, taendie kwosa ngali sya Pipeline, nakala Pipeline ni nini. Feta na Makandara. Atembie kuma town mpaka Makandara. Fea uta yange. Fea at least. Mama, hiyo mkuita acha. Hiyo na yangu acha. Hiyo ndio, hiyo ni yangu. Hiyo ndio transport ya kũka. Sio kutonga. Atekela ndio. Tayari naona na nangana, in fact, ni just naona kuna mtu wako kwa wathi ni ndo. No, ni andete. Kũu yani twoona vaa aũme manzĩlĩte kĩnza vandũ vaĩ kũna vethwa vena, vena challenges. Vena challenges behind the doors. No ndo ndesoma na. Nĩ jamaa ongea na mbei yani, we ona, yu mwene band, nũkũnĩte solo. Akũnĩte solo, akũnĩte solo, lakini akili yĩ vaa mwangoni. Akili. Ela twasisya ũndũ mũndũ tũndĩ. Kambu, akasisya ũla wĩ vau, akavasa kwekethĩa, ona kyaũ ya vati. Ona kyaũ ya vati. Akona athingithya mũndũ ũkethĩa nĩ wati, ũkona kyaũ wati feeling. Ũkona feeling, stress. Nĩ stress. Ndio, ndio kana kĩta development. Yeah. So, na hiyo tambati ni ya peta ni sema shambi kwa sababu na wizi wa mashambi kwa mũndũ kwa kukwata kwa kuelewa na hiyo. Ngakũĩvĩa ũkĩna, ũkesa kwĩthĩa yu ona kĩla kĩ mwangoni ũkatiĩla athũkũmi yu, at least syĩndũ ila ingĩ syonthe nĩkatandĩkwa. Ndwakwata andũ ma mũthemba ũsu. Ndinamba ũkwata andũ ma mũthemba ũsu. Nĩ ala mandethasya, tasi mandethasya ona silingi. Nĩ mũndũ ũtonya kũtũmĩa ũyana. Mamwe nũkwamĩte vandũ. Tasi no andũ a hustlers. Ndinamba ũkwata supporter. Wĩ sawa, wĩ na mwana wese ũndũ masapota mailĩ, masapota mekalawa masaizi. Masaĩsye mone vitii yaku. Mesa kwona yu waekea vitii, mona yu ũtenda kumĩla. Nĩw'o methaa matenda kwenda ndivai naku. Lakini vaa ila ong'ang'ana, waĩlĩte kwambongana we weka. Na ndũkarauka ngo, wakw'a ngo, yu ũkaogi. Ĩsa naiwonaa ka example kangĩ, mũndũ wenza thaavu. No tinza yu ti vaa. Ũtinze thaavu, ũtinze, ũtinze, ũtinze. Na ũkĩa ũvika vaa, yani, ũtielya yembe ĩmwe wambe, po! Wĩthĩe malĩ tĩno, wĩno ũtailela yembe yaku, ũlĩana. Wĩsĩ ũko ĩngĩ. So, yi, wasa wote, na yi vau nĩvo ũkesaa kwata point. Kwoou, the kĩndũ, kĩla ndonya kũtavya andũ, maĩlĩte vika. Ona vailye ata, kũna tu, kũna tu, kũna, we ndwĩsĩ vala makakwĩthĩla tũna tu. Pia we, pia we, bango ĩngĩ, wĩna passion ĩngĩ amwe. Twambosya kavaa ĩngĩ background. Wĩ vaya Kenze. Wambĩie wathi ata? Nĩkenda ũse wĩthĩa mũtano wĩsa kũkopika kũilo. Wĩthĩa no ũtonya ũvanga ndanzi, ũkũla we mũvanga. Okay. Nyie nambĩie wathi vaasa mũno. In fact, CD yakwa ya mbee, natungĩte nĩ sukulu. Nĩ kwambĩa form 3. Na syakwa isu syonthe, three quarter, kana nusu yake, natungĩte nĩ sukulu. Isu ingĩ nĩ sya vaa nza. Namina sukulu, namina sukulu 2014, form 4 yakwa. Form 4. Yeah. Ũu ndwakala mwe wathi ũkakola, ũkakoma kavangita? Ndyaĩko. Na nekalile mũno, nekalile 6 whole years. Ndisotoka ninga oli volume ya mbee. Ndio ĩvinda yu 6 years isu ya. Ĩvinda yu nathũkũmaa o kũthoosya syĩndũ taoni. Nĩyoka mũthũku mũno. Mateyavaa taoni. Peter, ve kĩndũ natete taoni isu. Vaa mwĩtaa nthĩ ala masaa ma. Atĩtaa nĩ masaa ma. Na wamba ũvenwa nĩ kanzũ kathĩa wambĩĩa nĩ zero. Mbenetwe nĩ kanzũ mala maingĩ. Na ona nĩvavikie vandũ wethĩa nayo ũkĩta mũvena nĩketa kũkwata makwatwa nthĩnĩ. Police station, ũkethĩa na kotini, city police. Kũu town no nasitita, ve police station ndakoma. Na ndiakoma nũndũ wa ĩkosa ĩnene. Nĩkomie nũndũ wa kethĩa nĩtesa necklaces. Nĩtaya kwa kanzũ. Na ndũĩvĩte. Na ndiĩvĩte. Na ndina sya kwĩva. Na ndũ... Yeah. Aũme nĩ mwasi. Maosaa mbesa vala siona. Lakini mena ave na mũndũ. Mena ave na mũndũ. Kĩla kũvena na ĩkũlũlũ. So, nĩthũkũmĩte tũbiashara twa mũthemba ũsu. Nĩendaa kuma mbandinĩ ya andũ. Nĩendaa kuma mbandinĩ. Yeah. Ĩndĩ wĩyamini? Ndiandĩkwa nĩ mbandi, nekie wĩyamini. Ona kũla kwa ndodo wewe ũkakwata kaspoti? Aka, iko na accident isu mpaka ũmũnthĩ. Nasya, natwa kuna nalo kwa mbandinĩ yakwa. Okay, ni sawa. Ngamenya nĩ kuna vandũ. No nĩ kone. Lakini ndi mĩanda kũnenge mbandi, nũndũ nĩ obvious, nĩ wĩte sati. Wĩ njeng'ende. Nena, wapa kwa njeng'ende. So, nũndũ nĩ obvious, nĩ wĩte sati. Na kwatio kwa kuma kwa kũtetheesya, kuya trouser ngwate. Aka ngwĩtĩkĩlio ya sati in peace. Na ngi kwa excuse. Nethia, nĩ kuna bana, no nĩ ndikela kuna. Nĩ ndikela. Watũlavya kũnĩte wathi pana, pana, especially mataoni ala ũkũnĩte wathi? Nĩ mũno ngũnĩte Nairobi. Ndikũnĩte Ũkambanĩ. Wathi kwamba mbanda, na sokolea na ndiye kuya Kenze. Na ndiye kwamba na kũka visoni na kanyangi. Na OCPD yangu ni asimwambia, ya hivi na corona. Ambia, naona mabango maku, ma posters maku. Na nĩũkũlĩsya va ũkatonyeka, ũtĩĩsya tu. Tĩĩsa kwĩthĩa. Anakwĩa namba ũkwĩa ngoo nũndũ na arũme a spend it all pesa wa kwingĩ. Kũsovya posters. Kũsovya posters. Umĩte pala, umĩte kwa oki. Umĩte kwa... Ala atoka. Ala ndũwĩka ũthemba. Na yu namba ũngamĩlya vau. Maisha ma bongo na tene. Weethĩa yu nĩmekĩa ata on curfew, weethĩa ithũkũmĩka masaa nĩ ma mũĩonĩ, na kĩla ũtavĩtya masaa ma kwatani. So, nĩnambotha, makuma kũu namboi Mombasa. Namboka mũitũmĩa Mombasa. Mombasa waitũmĩa. Mombasa nete kwa mũna ũndũ wakwa. Nĩkĩte ũkũtembelea kwa mũna. Na tũkauga mbote onesa. Nĩngalangwa Mombasa mwaka ũmwe, ngĩthũkũma ũtũwĩa twa atilani makwa. Na baadaye, nesa kwenda Mombasa. Nĩmo mũsitũ nũki. Nũki. Wow. Yeah. Ah, that's nice. Kwa hiyo Mombasa ndinakona dance. Mombasa ndinakona dance. Ingo, kine nuna manyonge tani. Na manyonge tani. Na ndo bado na mimi na duma ko. Nde mama. Na yu kata ndiwe kata. Yu lote kwa dini we kata unika. Oyu, oyu kwa vandũ ngwate yangia hapa hata. Na wesu auki. Lakini tio kinena ni BS then. Bus station. Kwa life stories, eh? Mbona nange tani, wewe, customer, mia, mia, ni. Mia, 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 mpaka nipate yangu jioni, ya. Ya jioni, ya. Na mwene wa, yani, ila vile huwa inete, wangani, huwa inete, wangani. Na nũndũ sino tona kwina, oulu kwa kwe hours at hours. Mwene wanga mbu. Kuitegemea na pina wako wa mbu, kwa lunch. Na ũndũ wele. Nũndũ wĩta. Ũtavũndia wĩo. Kethĩa, kethĩa wĩte lĩu mũsele. Mana kwa no no ndila kate. No nĩ mavĩndĩ ya. Ũkavindi wĩtanĩte, wĩtanĩte. Wĩtanĩte, wĩtanĩte. Na rĩu wĩva waku ũtaka nako kwĩtana? Wĩva wa ũkwĩtana. Wĩva wa ũwa, sifasi ya kuwĩtana. Nĩngĩ na iwe mama etai. Aimwanĩrĩra kĩlo tawase. Nĩ kansa mzima. Iwe wĩva wa kwĩtana. In fact, na wĩ mũvingo nĩ mwĩrĩ. Kuhusu swĩthĩa wĩ ovya wĩ kũlika wa vingana. Thank you. Yeah. Kwanza kala gini, na kama chata ya. Pavingala kwa wewe. Pavingala kwa wewe. Aha. Yeah. Okay. Wewe tuko na wewe. Masaa, lakini tulikana wewe ni saa 10. Yeah. That's nice. Kwa hiyo ũma va no nzembele. No va, no nzembele. Nĩngwĩsa kwĩsĩla wingĩ, nĩsĩla nĩvithĩtwe, nĩkwasya ũtambete, nĩkwasya clean. No nĩ andũ yu real assholes, yu nĩ real asshole yu. Yeah. Ĩkala andũ kũlekaleka kũu mbaisinĩ sya mũvũka, wĩ wĩvoya ĩkũmi na ngoo. You should do something. Na by the way, ona Ngai nĩwĩw'aa mũyo, ona wĩkĩte bidii. Ndũngwĩa, ona mashabiki, mona wĩkĩte bidii, kũu katoli, give up. Mashabiki wona, mashabiki wona, mashabiki pengine makũsapotie Kenze, masapotite Kenze, makona kĩlumba ndini ya Kenze, basi wakamuna kani takatifu kwa kuona mathamia. Welange, wenge vakamela mũndũ kama imbana yake. Kona yake mamba wa mkaveo. Meuga maimba karanga kamela na yake kona yake mamba makana makatiba. Kĩla kyongo, you have to keep on doing your thing. Na by all means, you can do it. Yeah. Aweze, unataka tukaenda mana kũlanga ĩyo vakwĩthĩla, lakini at one time nũvakwĩthĩla katĩka ĩ channel. Mara nĩ channel kya YouTube ma subscribe. Channel kitũ nĩ Kenze Boys Band. Sina YouTube yitũ. Kwa sasa kyoma sana nĩ mwene. Na ũtũpate pia. Yeah, watũ subscribe ĩa, na watũsukuma na mbee. Yeah. Amathika kũna ngiye kwa mitandao ya digital. Twĩkĩte YouTube ĩyo. Na mitandao isu ingĩ. Mwĩkĩa Skiza. Skiza nĩtwĩkĩ. Okay. Yeah. Naone mimi naona ndio kwa Spotify, iTunes, nini nini. Sio ndio hizo na connection. Na ndio weekend ndio muziki kwa nĩ connect. Mitandao yonthe, at least, but sio nĩnĩsĩ kwona kana kwa Facebook. Yeah. Na TikTok na kũna challenge, still no kũna kupata lakini. Yeah. Yeah, kwĩ mitandao mingĩ, so it's good kwĩthĩa wĩkĩte vata kw'o. You never know. Baadhi ya mwaka kwa ndio so trend kwa YouTube, kwa TikTok. Kaka mtele ndio sio na. Kuna ndo maana maana kwenye TikTok na tunaweza kuona. Kaya wanaona. Wala polisi. Historia ya mwalimu. Na umeazima ya ndio magari kwa. Nange inge, so it's good always kwĩthĩwa wĩ me wĩkala wailĩte onantha wĩwa andũ mavea no katinĩ. Kwa hiyo nĩ nzĩa ndio ndio na katinĩ. Na ya. Nĩ andũ yu na kĩtu, yu na kĩtu sana kwa na chona ya yu nĩ kana mbivo ũke. Lakini no ndo apeleka vile kwa ngweka na sana. Yule ana kitu yotumia akili. Vandũ mwasye nĩ kating'e, newe athi ũkane mũkating'e, nĩ kana inyuothe mwĩthwe mũkasisya kala kating'e na ka trend. Yeah, nĩko nĩ citizen. Sasa, na yu no umisya ũngĩ. Yeah. Wa chathe. Na geto wĩsya kũna i chathe. Yu kaye na matha kũnĩte tene rap ila sya hip hop ila tene tene miaka ya makuni wa MCSK 2012 na gugu. Ndio kaye ano mutese kaye kana ni akita. Ambĩĩe na kũw'a akũna tũting'e tũla twĩlĩ. Na yu ĩla wĩsie kũka nĩwĩsĩ ve vandũ andũ mamanyie, ve kĩndũ andũ mamanyie na maendee na ũmanya. Yu aye yu mbĩti ĩno makũnaa. Mbĩti ĩsu tĩ mchezo kĩsoma kĩtume. But ĩla ũkũnie yu mbenga. Mbenga ve ũndũ ĩweta. Sisye kasoma kakũnie kataa trend. Akũnaa ila mbathi syake ũkũnaa sya gospel. Lakini ĩla ũkũnie kala kabenga asongee kakatwa, a trend. Asyoka akũna ka kelĩ, a trend. Mbenga, maseketa weka wamanyie secret ya Mbenga, akũna a trend. Miano na wamanyie secret ya Mbenga, akũna ĩla ĩkina ya trend. Mbenga nĩ nzĩa ĩtũmĩwa nayo, lakini ũtwe kwa kutoka isiana. Nĩ nzĩa ĩtũmĩwa nesa. Na nyie nĩ encourage andũ kwenda ĩkina ĩla ĩyo. Mũndũ atwasie, ndiũsisya kũyũ. Na kwa ndino makũna. Sala ĩndela kwa kũna akambĩte, ũndũ imbathi syambĩte. Nĩendetwe. Na ũkona, nĩ vyũ mũndũ, nĩ ta ese Ndũmũ ena followers ndũmũ na views nyingĩ mũno. So twende imbenga yitũ. Na ĩkĩa kĩkĩkasa kiwango kĩu kwanza kĩ kyenda mũndũ wĩ limit. Ũndũ ũtũmwa nĩ kwĩtania nini. Yu asu andũ kwanangia kũya ũkĩ. Isipokuwa ĩvinda ya kaka. Ũsu nĩ wasyo wa microphone ine. Wĩsonge mbesa. Wĩsa kwona andũ maĩlika ũkethĩa mateanĩa, lakini consistency. Natavasya andũ vandũ va ũsisya yu me ala mekũ. Si akatwambia mbee kwina. Na ainie miaka mingĩ vyũ ũtavuma. But ĩvinda yake, so, nũndũ nũ accumulate followers aingĩ na fans aingĩ over and over time. Mainyi taw'o. Katiboi taw'o wa Maria kana. Nĩwe mũndũ ũtena ngiva vamba kũlĩkany'a akĩsovuma na katĩ ka ũthani wa yano. Kwa amwe mangũkĩa, ũkavuma o mĩtũkĩ. Na ĩndĩ wavuma mĩtũkĩ you more danger kũ sustain. Kana wakwata kaiti ka mbee, na volume 1 ũkakũna kaiti. Nũkũna tũtingĩ tũngĩ twingĩ mũno, ndĩsovata kaiti. Mako, kwa wala ũkambia ngokea. Lakini nĩ ĩva mwenye, ũyũ kũna kaiti, average. O average, o average. Ĩla ũyĩsokũna kaiti, ke ũikũwe. Makasyoka mpaka volume 1. Basi, mbona ĩna nzeo atũ vaa. Nĩ nzeo no kwĩthĩa matambo ũimana. Otherwise, ndeto ya mwiso kwa mashabiki make. No nĩye mashabiki na manĩmendete mũno. Na nĩngũmalekelya kĩndũ. Kwa YouTube twĩna WhatsApp group ya mashabiki na masupporters maitũ. Matũ support twende kwa chapter kĩngĩ. Chapter 2 kya Kenze. Anytime kumoi. Nengale metele nũndũ nĩngũsa. Kĩla nĩkũnĩ. Yeah. Yeah, that is it. Na yu ndũkethye mbenji, no tũtũmange ngethi kwa mashabiki make, andũ kangũ na ngiana. Wa mbee Peter John. Garissa Police Station. Ambia kũkelĩ mũno. Wa kelĩ nĩ Paul Mengi, manager wa band. Wa katatũ mwana wako weka wa kwanza. Bro wako. Supporter mũnene wa band. Na ndĩkethye ongele mũno. Ĩtu ngũlasya mĩtoto no yĩ na, no yĩ ũtambũlĩka. Kenda ndĩrũkĩa mĩtoto nĩ nambokethya, na wĩ tata nkathi. Na ĩngĩ no band yako. Oh, yeah. Na nĩkĩte mtoto ũmwe. Ĩtwa Liz. Chunga Karembo. Nĩ kĩndũ wa mwasi. Nasyo ngĩngemea. Nĩwongelela ũmwe. Kabisa. Wow. That's nice. Ndeto mũno kwa nũndũ ũkethela bench. Na nĩngĩ ndio nĩngĩ mashabiki tafadhali, mũ subscribe channel kya Kenze Boys Band. Kenze Boys Band. Nĩ semba ĩyo. Mwalĩ kama